D'ua cèrta faiçon, aqueste element de l'improvisacion, de la variacion, qu'ei ua causa que comença d'èster pro reconeguda dins lo mitan deu cant tradicionau occitan, coma dins cada tradicion vitèca, mas i a un aute element de qui estó estremat dinc adara, qu'ei l'improvisacion de paraulas sus de melodias dejà hèitas. E açò qu'ei un element qu'estó hèra important en Occitània e qu'a subreviscut en Gasconha dinc a las annadas 1980, quasi 2000, dins diferents repertòris de caça-cans, de maridatge, de jòcs cantats e deus aguilhonèrs tanben, de cants de quista. Que podem díser d'ua cèrta faiçon qu'ei la seguida populària de çò qui se hasè en çò deus trobadors dab las tençons. E qu'estó desvolopat e hèra popularizat dins las campanhas pendent longtemps que. L'amor per tu es tan anglés, es carni vivi, se va a tal. Que canti aquesta musica o que compreni l'interpretacion d'aquesta musica atau, dab la practica de mei de 20 ans de musica. N'ei pas tan aisit, de segur, mai que cau en promièr essajar, dab un tèxt de trobador, que cau essajar de trobar ua melodia, un esquelet melodic, que vòu díser qu'ei ua melodia on n'i a pas d'ornamentacion. A cada sillaba que dises, que cau trobar ua nòta de musica, que cau har ua causa atau: Amic Marcabru, car digam un vèrs d'amor, que per còr am, qu'a l'ora que nos partiram, en sia lonh lo chants ausits, qu'ei la primièra melodia que cau apréner entà cantar aquesta cançon. E de mei en mei, que va balhar ornamentacion a la fin de las frasas. Amics marcabru cardigam, un vèrs d'amor que percòram, qu'a l'ora que nos partiram, ensi a lunh lo chants ausits. E un còp mei que va cantar ua autra version que va hicar mei e mei d'ornamentacion. Ugo Catola, er fasam, mas de faussa amistat me clam. Quand pòs las sers baissèt lo ram, non foron tant enganairis. Fèt atal que os gents sian ausits. Bye.